লাগি। এর কারণে আল্লাহর জাতে তারার ভিতরে অইছে। আর এরা গেছলা নিয়ত কইলা বাদ করি লাইছইন মাল ধরাইবা লাগি। গতিকে সারায় ফাত্তা খাইছইন আঞ্জিরর, কারুর আর মাল ধরছে না। তে আমি আবার একটা শের পড়িমু। حب درویشان کلید جنت است، دشمن ایشان سزای لعنت است. আল্লাহর ওলি অকলর মহব্বতে যারা জমিনো আছে, মহব্বত করব, মায়া করব, মুখ দি নায়, দিল দিয়া যারা মায়া করব, ই মায়ায় আমরার লাভ কিতা অইব? বেহেশতের চাবি মানুষে হাতো পাইব। আল্লাহর ওলি অকলর মহব্বত অইলো বেহেশতের চাবি। دشمن ایشان سزای لعنت است. আর যদি ওলি অকলর শত্রুতা করে, দুশমনি করি ওলি অকলর লগে, তা জানি রাখো, তুমি লানতের পাত্র, অভিশাপের পাত্র বনিয়া জমিন থাকি যাইবায়। صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. আমিন, আল্লাহুম্মা আমিন। আয় আল্লাহ, আপনার ওলির মহব্বতে আপনার বান্দা অকল জমা অইছইন, আল্লাহ, এরার শান্তি কিতা দিতে পারি। আল্লাহ, যদি কাটিগড়ি সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি জমিনো রইতা, আল্লাহ, আপনার ওলিয়ে দোয়া করিয়া মাতিয়া মানুষরে শান্তি দিয়া বিদায় দিলা অনে, আল্লাহ। আপনার ওলির মহব্বতে, আপনার ওলির মায়া যে আপনার বান্দা অকল পিন্ডাল ভর্তি অই গেছইন, আরামর বিছনা হারাম করিয়া। আল্লাহ, কাটিগড়ি সাব রহমতুল্লাহ আলাইহির রুহানি তাওয়াজ্জু আমরার দিকে একবার তো ফিরাইয়া দেও। আয় আল্লাহ, যাইন যে নিয়তে আইছইন ইটারে জায়েজ বানাইয়া আপনার ওলির ওসিলায় আপনে পুরা করি দিলাও আল্লাহ। শামসুল উলামা সাহেব কিবলা ফুলতলি রহমতুল্লাহ আলাইহির দরজারে বুলন্দ ফরমাও। বিস্কুটি সাব রহমতুল্লাহ আলাইহির দরজারে বুলন্দ ফরমাও। আয় আল্লাহ, ই আতরাফো যত মুমিন মুমিনাত অকল অন্ধকার কবরো, সারার কবরো আপনে রহমত নাজিল ফরমাও। আল্লাহ, আমরা যারা মা হারা বাবা হারা আছি, আমরার মা বাবার কবরো রহমত নাজিল ফরমাও। আল্লাহ, যারার মা বাবা জমিনো আছইন, হায়াতে তৈয়বা নসিব ফরমাও। আমার রুহি জিসমি আওলাদর জীবনরে উজালা করো। আমরার মাসাজিদ আর মাদারিস অকলর মুহাফিজ আপনে বনি যাও। আমরার ই জমিন আপনে আমরার লাগি শান্তির জমিন বানাও। আল্লাহ, কে কুন ঘাটো আটকি গেছি, ছুটাই দিও। বেমারি অকলর বেমাররে শিফা দান ফরমাও। আমরার লগে আমরার মা বোন অকলরে মাফ করো। আপনার যত বান্দা অকলে হাত দিয়া, মুখ দিয়া, টাকা দিয়া, পয়সা দিয়া, চাউল দিয়া ই মহফিলো সাইয্য করছইন, সারারে দুনিয়া আখেরাতে আপনে সাইয্য করো আল্লাহ। صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين. সাব অকল, অশেষ শুকরিয়া। উত্তর পূর্বাঞ্চল আহলে সুন্নত ওয়াল জামাতের মহামান্য সভাপতি, আমাদের সরতাজ শেখুল হাদিস আল্লামা আব্দুল জলিল নিজামী সাহেব মাদ্দাজিল্লাহুল আলী, আল্লাহ ওনার হায়াতে তৈয়বা দান করুক, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। হাজিরিনে কেরাম, ইখান ইসালে সওয়াবের মাহফিল, গতিকে উলামায়ে কেরাম অকলর অজস্র ঢল নেমেছে আজকে। সবাইরে পর্যাপ্ত পরিমাণ সময় দেওয়া যার না, যার কারণে আমি নালায়েক দুঃখিত। এক এক উলামায়ে কেরাম ইলা ক্যাপাসিটি আছে, সারা রাইত যদি ওয়াজ করইন শেষ করতা পারতা নায়, কিন্তু তাদেরকে পর্যাপ্ত পরিমাণ সময় দেওয়া যার না, এর জন্য দুঃখিত। এখন আপনার আমাদের মধ্যে এসে উপস্থিত বাগাডরি সাব আলহাজ হজরত মাওলানা মবরুর আহমদ সাব মাদ্দাজিল্লাহুল আলী এবং আমাদের কাটিগড়া বিধানসভা এলাকার বিশিষ্ট বিধায়ক তথা এমএলএ আমাদের মধ্যে এসে উপস্থিত। তাই আজকে উনাকে বৃহত্তর কাটিগড়া এলাকা থেকে তথা এই ইসালে সওয়াব কমিটির পক্ষ থেকে উনাকে অশেষ মুবারকবাদ এবং